ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܬܠܬܐ ܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ، ܫܡܗ ܝܠܗ ܪܡܫܐ. ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪ ܦܪܩ ܗܘܐ ܠܢ ܡܢ ܥܘܢܝܬܐ ܕܝܘܡܐ ܕܚܡܫܐ، ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ ܒܝܕ ܚܡܫܒܫܒܐ ܕܩܕܡܝܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ، ܐܝܢܐ ܒܩܠܐ ܝܢ ܒܐܘܙܢ ܝܢ ܒܟܝܠܐ ܝܢ ܟܝܘܠܐ، ܐܬܘ ܢܘܗܪܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ. ܩܕܡ ܬܢܐ ܒܩܪܢ ܠܗ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܡܪܝܐ ܐܢܬ ܝܕܥܬ ܕܐܢܬ ܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠ ܟܐ ܝܕܥܬ ܡܪܝܐ ܡܢܕܝ ܕܗܝܪܢ. ܛܝܒܘܬܘܟ ܡܬܓܒܪ ܠܚܝܢ، ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܗܘܝ ܥܠ ܓܢܗ̈ܢ. ܘܚܢܢܘܟ ܐܣܝܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܘܚܘܒܘܟ ܓܘܪܐ ܘܡܠܦܢܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ ܘܥܠܢ ܪ̈ܚܡܘܟ. ܡܪܝܐ ܪ̈ܚܡܘܟ ܠܥܠܡ. ܪ̈ܚܡܐ ܫܦܝܚ̈ܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ، ܕܣܢܕܝ ܠܗ ܠܙܒܘܢܘܬܢ ܡܛܠ ܙܒܢ̈ܐ ܫܓܝܫ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܥܠܡܐ ܬܠܝܚܐ ܒܚܛܝܬ̈ܗ، ܗܠ ܠܢ ܫܝܢܐ ܕܠܐ ܫܥܫ، ܒܝܗ ܫܟܪܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ ܦܪܘܩܢ، ܦܪܦܠ ܒܝܗ ܘܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠ ܚܛܝ̈ܐ ܕܠܐ ܬܠܩܝ. ܒܨܠܘ̈ܬܟ ܚܡܝܝܢ، ܨܠܘܬܟ ܫܘܪܐ ܗܘܝܐ ܠܢ ܒܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܒܗܘ ܕܥܬܝܕ، ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܒܨܠܘܬܐ ܕܟܐܢ̈ܐ ܡܪܕܝܢܘܟ ܘܙܕܝܩ̈ܐ ܕܫܦܝܪܘܢ ܩܡܘܟ، ܢܒܝ̈ܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܪ̈ܒܢܐ، ܢܛܪܝ ܟܢܫܐ ܕܣܓܕܢܘܟ ܕܡܣܩܝ ܠܘܟ ܫܘܒܚܐ ܚܕܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ. ܐܡܪ ܟܠܗ ܥܡܐ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܡܝܩܪܚ ܟܠܢ ܒܚܦܝܛܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܚܦܝܛܘܬܐ ܠܝܘܡܐ ܚܩܝܪܐ ܕܕܘܟܪܢܐ. ܡܝܩܪܚ ܟܠܢ ܒܚܦܝܛܘܬܐ ܠܝܘܡܐ ܚܩܝܪܐ ܕܕܘܟܪܢܐ، ܕܒܒܢ ܙܗܝܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܐܢܐ ܡܠܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܡܠܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܠܐܟܐ ܓܪܓ ܐܗܐ ܡܕܪܣܢܐ. ܡܠܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܕܠܬ ܓܪܓ ܐܙܠܚ، ܐܝܐ ܕܠܬ ܙܘܕܢܬܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܒܒܢ ܙܗܝܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܐܢܐ ܡܠܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܝܥܢܝ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܚܫܝܚܐ ܠܬܫܡܫܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܘܟܠ ܝܘܡ ܫܪܓܐ ܒܗܪܘܢܐ، ܨܠܘܬܐ ܫܘܪܐ ܗܘܝܐ ܠܢ. ܒܒܢ، ܒܒܢ. ܒܒܢ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܙܐ، ܒܒܐ ܝܢ ܐܒܘܢ، ܐܒܘܢ ܝܠܗ ܗܘ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܣܢܓܪܐ ܝܢ ܡܚܡܝܢܐ ܝܢ شفيع، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܕܟܐ ܩܪܝ ܣܢܓܪܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܝܢ ܕܗܝ ܡܪܝܬܐ ܝܢ ܕܗܝ ܦܢܝܬܐ ܦܪܝܫܬܐ. ܕܥܪܚ ܠܥܘܢܝܬܐ ܒܩܠܐ. ܡܪܝܐ ܐܢܬ ܝܕܥܬ ܕܐܢܬ ܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠ ܟܐ ܝܕܥܬ ܡܪܝܐ ܡܢܕܝ ܕܗܝܪܢ. ܛܝܒܘܬܘܟ ܡܬܓܒܪ ܠܚܝܢ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܗܘܝ ܥܠ ܓܢܗ̈ܢ. ܘܚܢܢܘܟ ܐܣܝܐ ܗܘܐ ܠܢ ܘܚܘܒܘܟ ܓܘܪܐ ܘܡܠܦܢܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ ܘܥܠܢ ܪ̈ܚܡܘܟ. ܡܪܝܐ ܪ̈ܚܡܘܟ ܠܥܠܡ، ܪ̈ܚܡܐ ܫܦܝܚ̈ܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ، ܕܣܢܕܝ ܠܗ ܠܙܒܘܢܘܬܢ ܡܛܠ ܙܒܢ̈ܐ ܫܓܝܫ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܥܠܡܐ ܬܠܝܚܐ ܒܚܛܝܬ̈ܗ، ܗܠ ܠܢ ܫܝܢܐ ܕܠܐ ܫܥܫ، ܒܝܗ ܫܟܪܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܡܗ ܕܝܫܘܥ ܦܪܘܩܢ، ܒܝܗ ܛܠܘܒ، ܦܪܦܠ ܒܝܗ ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠ ܚܛܝ̈ܐ ܕܠܐ ܬܠܩܝ. ܒܨܠܘ̈ܬܟ ܚܡܝܝܢ، ܨܠܘܬܟ ܫܘܪܐ ܗܘܝܐ ܠܢ، ܒܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܒܗܘ ܕܥܬܝܕ ܗܘܝܐ ܠܢ. ܡܚܠܝܬܐ ܒܕ ܐܡܪܢ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܢ. ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܡܗ ܕܝܫܘܥ ܦܪܘܩܢ، ܦܪܦܠ ܒܝܗ ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠ ܚܛܝ̈ܐ ܕܠܐ ܬܠܩܝ. ܕܒܨܠܘ̈ܬܟ ܚܡܝܝܢ، ܨܠܘܬܟ ܫܘܪܐ ܗܘܝܐ ܠܢ، ܒܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܒܗܘ ܕܥܬܝܕ. ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܒܨܠܘܬܐ ܕܟܐܢ̈ܐ ܡܪܕܝܢܘܟ ܙܕܝܩ̈ܐ ܕܫܦܝܪܘܢ ܩܡܘܟ، ܢܒܝ̈ܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܪ̈ܒܢܐ، ܢܛܪܝ ܟܢܫܐ ܕܣܓܕܢܘܟ ܕܡܣܩܝ ܠܘܟ ܫܘܒܚܐ ܚܕܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ. ܐܡܪ ܟܠܗ ܥܡܐ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܡܝܩܪܚ ܟܠܢ ܚܦܝܛܘܬܐ ܠܝܘܡܐ ܚܩܝܪܐ ܕܕܘܟܪ̈ܢܐ ܕܒܒܢ ܙܟܝܐ ܘܩܕܝܫܐ، ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܐܢܐ ܡܠܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܚܫܝܚܐ ܠܬܫܡܫܬܐ ܕܡܪܝܐ ܘܟܠ ܝܘܡ ܫܪܓܐ ܒܗܪܘܢܗ، ܨܠܘܬܗ ܫܘܪܐ ܗܘܝܐ ܠܢ. ܐܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ ܒܠܐ ܡܛܠܡܝܢ، ܠܐ ܡܛܠܡܝܢ، ܐܘ ܕܐ ܐܘܙ ܓܢܘܗ ܝܠܗ ܠܐ ܡܛܠܡܝܢ ܫܡܗ. ܐܬܐ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܓܘ ܐܘܢܝܬܐ ܕܥܒܪܘܢ ܐܘܙ. ܘܗܝ ܝܠܗ. ܐܠܘܟ ܩܪܢ ܩܡܬܐ. ܐܠܘܟ ܩܪܐ ܠܝ ܡܪܝܐ ܒܟܠ ܝܘܡ، ܐܠܘܟ ܟܐ ܩܪܝ ܡܘܠܝܨܐ ܚܢܢܐ، ܘܒܝܘܟ ܟܐ ܚܡܝ ܡܘܥܝܩ̈ܐ ܝܐ ܡܚܒܢܐ. ܐܢܬ ܗܘܝ ܢܛܘܪܐ ܠܚܝܝ̈ܗܝ ܒܚܢܢܘܟ، ܘܦܨܝ ܡܢ ܒܝܫܐ ܠܐܢܝ ܕܬܟܠܝ ܥܠܘܟ. ܡܢ ܠܒܐ ܥܡܘܩܐ ܩܪܐ ܠܗ ܝܘܢܢ ܡܓܘ ܢܘܢܐ ܘܡܓܘܒ ܠܘܟ، ܘܒܝܬ ܚܢܢܝܐ ܒܐܬܘܢܐ ܘܩܡ ܦܨܬ ܠܗܝ، ܘܟܠܗ ܒܪܝܬܐ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܒܬܢܚܬܐ، ܡܚܣܝ ܠܗ ܘܡܪܚܡ ܥܠܗ ܐܝܟ ܥܕܬܘܟ. ܐܘ ܡܪܝܡ ܝܡܐ ܕܡܠܟܐ ܡܠܝܟ ܡܠܟ̈ܐ، ܡܩܪܒ ܥܡܢ ܒܥܘܬܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܡܢܟܝ، ܕܡܫܪܐ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܘܢܛܪ ܥܕܬܐ ܘܒܢܘܢ̈ܗ ܡܢ ܢܟܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܚܘܙܕܓ̈ܐ ܢܟܝܢ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܥܡܐ ܕܡܫܪܝܬܘܟܘܢ ܛܘܒܢ̈ܐ، ܬܓܪ̈ܐ ܛܥܝܢ̈ܐ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܫܠܡܐ ܥܡ ܡܫܪܝܬܘܟܘܢ ܛܘܒܢ̈ܐ. ܡܚܠܝܬܐ. ܫܠܡܐ ܥܡ ܡܫܪܝܬܘܟܘܢ ܛܘܒܢ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܥܡ ܡܫܪܝܬܘܟܘܢ ܛܘܒܢ̈ܐ، ܬܓܪ̈ܐ ܛܥܝܢ̈ܐ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܦܬܘܚܘܢ ܚܙܢܐ ܕܨܠܘܬܘܟܘܢ ܠܣܢܝܩ̈ܐ، ܘܢܛܘܪܘܢ ܠܕܘܟܐ ܕܫܪܝܬܘܢ ܡܢ ܢܟܝܢ̈ܐ. ܗܘܝ ܛܠܒܢܐ ܡܢ ܡܪܘܟ ܡܓܒ ܟܠܢ، ܒܒܢ ܙܟܝܐ ܘܩܕܝܫܐ، ܪ̈ܚܡܐ ܕܒܪܘܢܐ، ܪ̈ܚܡܐ ܒܙܩܦܐ ܪܝܫ، ܝܥܢܝ ܡܚܒܢܐ، ܕܘܣܬܐ، ܚܒܪܐ، ܪ̈ܚܡܐ ܕܒܪܘܢܐ، ܕܒܨܠܘܬܘܟ ܒܬ ܫܩܠܝ ܦܘܪܩܢܐ ܟܠ ܡܘܠܝܨܐ ܘܡܘܥܝܩܐ ܕܣܢܕܝ ܥܠܘܟ. ܐܕܝܐ ܒܐܬܚ ܙܡܪܚ. ܐܢܬ ܗܘܝ ܢܛܘܪܐ ܠܚܝܝ̈ܗܝ ܒܚܢܢܘܟ، ܘܦܨܝ ܡܢ ܒܝܫܐ ܠܐܢܝ ܕܬܟܠܝ ܥܠܘܟ. ܡܢ ܠܒܐ ܥܡܘܩܐ ܩܪܐ ܠܗ ܝܘܢܢ ܡܓܘܢܘܢܐ ܘܡܓܘܒ ܠܘܟ، ܒܝܬ ܚܢܢܝܐ ܒܐܬܘܢܐ ܘܩܡ ܦܨܬ ܠܗܝ. ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܒܬܢܚܬܐ، ܡܚܣܝ ܠܗ ܘܡܪܚܡ ܥܠܗ ܐܝܟ ܥܕܬܘܟ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܗܘ ܡܪܝܡ ܝܡܐ ܕܡܠܟܐ ܡܠܐ ܡܠܟ̈ܐ، ܡܩܪܒ ܥܡܢ ܒܥܘܬܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܡܢܟܝ، ܕܡܫܪܐ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܢܛܪ ܥܕܬܐ ܘܒܢܘܢ̈ܗ ܡܢ ܢܟܝܢ̈ܐ. ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܫܠܡܐ ܥܡܐ، ܫܠܡܐ ܥܡܐ ܡܫܪܝܬܘܟܘܢ ܛܘܒܢ̈ܐ. ܩܡܘ ܒܓܠܛܐ ܒܥܝܢ ܣܒܒ ܩܡ ܬܟܬܝ ܗܘܢܐ ܒܦܨܠܐ. ܐܡܪ ܟܠܗ ܥܡܐ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܗܘܝ ܛܠܒܢܐ ܡܢ ܡܪܘܢ ܓܒ ܟܠܢ، ܒܒܢ ܙܝܐ ܘܩܕܝܫܐ ܪ̈ܚܡܐ ܕܒܪܘܢܐ، ܕܒܨܠܘܬܘܟ ܒܬ ܫܩܠܝ ܦܘܪܩܢܐ، ܟܠ ܡܘܠܝܨܐ ܘܡܘܥܝܩܐ ܕܣܢܕܝ ܥܠܘܟ. ܩܠܐ ܕܠܐ ܨܦܝܝ ܕܝܘܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܢܝܫܐ ܕܐܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܙܡܪܢ ܒܣܝܡܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܢܝܫܐ، ܝܠܗ ܡܠܦܬܐ، ܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܝܢܐ ܕܡܠܦܬܐ ܕܐܢܝ ܐܘܢܝ̈ܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܪܝܐ، ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܘܒܙܐ ܩܠܐ ܕܝܗ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܦܝܫܐ ܚܘܡܝܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܐܘܟܝ. ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܚܡܫܒܫܒܐ ܒܙܐ، ܐܙܠܚ ܠܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܗܠܒܬ ܟܠܗ ܐܗܐ ܫܒܘܥܐ، ܝܢ ܐܗܐ ܫܒܬܐ، ܝܢ ܐܗܐ ܐܣܒܘܥ ܝܠܗ ܩܕܡܝܐ. ܘܝܕܥ ܠܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܕܡܝܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܐܚܪܝܐ. ܐܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ، ܒܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܕܡܫܝܚܐ. ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܕܡܫܝܚܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܡܬܐ ܐܙܚ ܩܪܚ ܠܗ. ܫܟܘܪܘܢ ܠܗ ܘܒܪܟܘܢ ܠܫܡܗ. ܫܟܘܪܘܢ ܠܗ ܠܒܪܘܢܐ ܕܦܘܪܩܚ ܠܗ ܝܐ ܡܝܘܬܐ ܡܢ ܫܘܥܒܕܐ ܕܡܘܬܐ، ܕܗܟܡ ܠܗ ܥܠܢ ܒܚܛܝ̈ܬܢ. ܟܕ ܨܠܐ ܠܗ ܒܓܢܗ ܠܫܝܘܠ، ܕܡܚܐ ܡܝ̈ܬܐ ܡܢ ܩܒܪܗ. ܡܚܐ ܠܗ، ܡܘ ܡܚܐ؟ ܠܐ ܡܚܐ. ܡܚܐ ܡܚܝܐ، ܠܐ. ܡܚܐ ܡܚܘܝܐ. ܐܘܟܝ. ܕܡܚܐ ܡܝ̈ܬܐ ܡܢ ܩܒܪܗ، ܡܢ ܡܨܐ ܕܦܪܥ ܠܛܝܒܘܬܐ ܕܥܒܝܕܐ ܠܗ ܠܓܢܣܐ ܕܡܝܘܬܐ؟ ܦܘܡܝ ܒܬ ܗܡܙܡ ܚܟܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܘܡܝ ܒܬ ܗܡܙܡ ܚܟܡܬܐ. ܚܛܝ̈ܐ ܚܨܡ ܚܝܡܘܢ ܒܬܝܒܘܬܐ، ܡܣܒܒ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ، ܥܠܡܐ ܒܥܒܪ ܘܒܬ ܬܝܡ. ܛܘܒܐ ܠܡܬܘܒܢ̈ܐ ܘܕܝܘܢ ܠܥܘܠ̈ܐ ܕܠܐ ܬܘܒ ܠܗܘܢ، ܐܢ ܡܪܝ ܒܟܐܢܘܬܐ ܕܝܢܬ ܐܢܬ، ܡܢ ܡܨܐ ܕܙܟܐ ܒܕܝܢܐ؟ ܗܘ ܙܟܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ بريء، ܗܘ متبرر. ܐܘܟܝ. ܒܬܪ. ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܦܪܦܘܠܚ. ܦܪܦܘܠܚ ܒܛܝܒܘܬܘܟ. ܕܠܐ ܬܚܪܬ ܣܟܠܘ̈ܬܐ ܕܥܒ̈ܕܘܟ ܕܫܩܠ ܠܗܘܢ ܪܙ ܦܓܪܘܟ. ܣܟܠܘ̈ܬܐ، ܙܢܝܘ̈ܬܐ، ܓܠܛܐ. ܘܗܝ ܟܠܝܐ ܩܡܝܗܝ ܒܝܘܡ ܢܘܚܡܐ. ܛܝܒܘܬܘܟ ܝܥܢܝ. ܘܡܢ ܓܗܢܐ ܡܦܨܝܐ ܠܗܝ، ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܟܠܝ ܩܡܘܟ ܒܚܩܪܐ ܓܘܪܐ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܘܟܝ. ܓܝܪܚ ܙܡܪܚ ܠܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܝܠܗ ܩܠܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܕܡܫܝܚܐ. ܫܟܘܪܘܢ ܠܗ ܘܒܪܟܘܢ ܫܡܗ، ܫܟܘܪܘܢ ܠܗ ܠܒܪܘܢܐ ܕܦܪܩܚ ܠܗ ܝܐ ܡܝܘ̈ܬܐ ܡܢ ܫܘܥܒܕܐ ܕܡܘܬܐ ܕܗܟܡ ܠܗ ܥܠܢ ܒܚܛܝ̈ܬܢ. ܟܕ ܨܠܐ ܠܗ ܒܓܢܗ ܠܫܝܘܠ، ܕܡܚܐ ܡܝ̈ܬܐ ܡܢ ܩܒܪ̈ܐ، ܡܢ ܡܨܐ ܕܦܪܥ ܠܛܝܒܘܬܐ ܕܥܒܝܕܐ ܠܗ ܠܓܢܣܐ ܕܡܝܘ̈ܬܐ؟ ܦܘܡܝ ܒܬ ܗܡܙܡ ܚܟܡܬܐ. ܚܛܝ̈ܐ ܚܨܡ ܚܝܡܘܢ ܒܬܝܒܘܬܐ، ܣܒܒ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ، ܥܠܡܐ ܒܥܒܪ ܘܒܬ ܬܝܡ. ܛܘܒܐ ܠܡܬܘܒܢ̈ܐ ܘܕܝܘܢ ܥܘܠ̈ܐ ܕܠܐ ܬܘܒ ܠܗܘܢ، ܐܢ ܡܪܝ ܒܟܐܢܘܬܐ ܕܝܢܬ ܐܢܬ، ܡܢ ܡܨܐ ܕܙܟܐ ܒܕܝܢܐ؟ ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܦܪܦܘܠܚ، ܕܠܐ ܬܚܪܬ ܣܟܠܘ̈ܬܐ ܕܥܒ̈ܕܘܟ ܕܫܩܠ ܠܗܘܢ ܪܙ ܦܓܪܘܟ. ܘܗܝ ܟܠܝܐ ܩܡܝܗܝ ܒܝܘܡ ܢܘܚܡܐ، ܘܡܢ ܓܗܢܐ ܡܦܨܝܐ ܠܗܝ، ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܟܠܝ ܩܡܘܟ ܒܚܩܪܐ ܓܘܪܐ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܡܗܕܪܐ ܡܕܪܐ ܒܐܡܪܢ ܠܗ. ܛܝܒܘܬܘܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܦܪܦܘܠܚ، ܕܠܐ ܬܚܪܬ ܣܟܠܘ̈ܬܐ ܕܥܒ̈ܕܘܟ ܕܫܩܠ ܠܗܘܢ ܪܙ ܦܓܪܘܟ. ܗܝ ܟܠܝܐ ܩܡܝܗܝ ܒܝܘܡ ܢܘܚܡܐ، ܘܡܢ ܓܗܢܐ ܡܦܨܝܐ ܠܗܝ، ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܟܠܝ ܩܡܘܟ ܒܚܩܪܐ ܓܘܪܐ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܒܘܫ ܐܬܝ ܩܡ ܬܟܬܝܘܢ ܗܕܟ، ܚܪܫܘܚ ܠܒܠܝ، ܐܝܢܐ ܒܕܥܪܢ ܕܘܠܗ ܒܘܫ ܒܠܚܡܐ ܗܕܟ. ܕܥܪܢ ܐܡܪܢ ܢܡܘܢ ܩܡܘܟܘܢ ܒܬ ܥܒܕܢ ܡܣܒܒ ܐܗܐ ܟܠܗ ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܠܝܦܐ. ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܕܝܠܦܚ ܠܗ ܐܢ ܐܘܙ̈ܐ ܘܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܝܥܢܝ ܡܬܚ ܠܗ ܕܠܬ ܡܣܒܒ ܩܕܝܡܘܬܐ ܫܩܝܠܐ ܠܗ. ܕܐܗܐ ܓܪܓ ܕܫܡܝܐ، ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܘܟܝ. ܐܬܚ ܠܥܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ، ܩܕܡܬܐ ܒܬ ܩܪܢ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܒܚܙܚ ܩܠܗ ܘܙܡܪܚ ܠܗ. ܒܬ ܡܒܪܟܢ ܠܡܪܝܐ ܒܟܠ ܙܒܢܐ، ܒܪܝܟܐ ܝܘܡܘܟ ܒܪܘܢ ܡܪܐ ܟܠ، ܒܪܘܢ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܕܐܬܐ ܘܓܕܩ ܥܘܒܐ ܕܫܝܘܠ، ܓܕܩ، ܛܪܕ، ܣܪܕ، ܚܩܝܪ ܢܘܚܡܘܟ ܕܒܣܦܪܐ ܝܢܐ ܕܪ̈ܐ ܕܥܒܪܘܢ ܘܐܦ ܕܟܠܝܐ ܝܢܐ. ܥܒܪܘܢ ܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܓܪܓ ܡܬܚ ܗܐ ܡܫܝܚܐ. ܕܪ̈ܐ ܕܥܒܪܘܢ. ܐܝܬ ܚܕ ܐܡܪܝ ܐܢܫܐ ܟܡܐ ܕܕܥܪ ܬܢܝ ܠܗ ܡܢܕܝ ܟܡܐ ܕܚܙܐ ܓܠܛܐ ܩܕ ܡܕܪܣ ܠܗ. ܘܕܐܗܐ ܝܠܗ ܢܘܝܬܐ. ܐܘܟܝ. ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܕܥܒܪܘܢ ܠܐܟܐ؟ ܥܒܪܘܢ ܓܪܓ ܕܚܕ ܗܐ ܬܠܝܩܬܐ. ܕܥܒܪܘܢ ܘܐܢ ܕܟܠܝܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܒܥܒܪܝ ܘܐܬ ܟܠܝܐ ܝܘܬ. ܐܗܐ ܥܠܡܐ ܥܒܪܢܐ ܝܠܗ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܟܠܗ ܒܛܠܝ. ܛܘܒܐ ܠܐܢܝ ܕܡܗܕܪ ܙܘܕܐ ܠܥܠܡܐ ܕܐܬܐ ܘܣܟ ܠܐ ܥܒܪ. ܣܟ ܝܥܢܝ ܗܝܟ، ܗܝܟ ܠܐ ܥܒܪ. ܣܟ ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܒܘܫ ܐܡܪܚ ܠܗ ܓܘܫܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܥܬܝܩܐ. ܠܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܘܠܐ ܫܘܗܪܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܨܠܝܒܘܟ ܕܡܚܣܐ ܓܢܗ̈ܢ، ܕܐܠܢ ܝܠܗ ܫܘܪܐ ܪܡܐ ܘܒܬ ܡܦܨܝ ܠܢ ܡܢ ܢܟܝܢ̈ܐ. ܐܬܚ ܠܩܠܘ. ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܠܐܟܐ، ܐܗܐ، ܐܢ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܬܪܝ ܩܠ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܐܘܙ̈ܐ. ܚܕ ܝܩܘܪܐ ܘܐܚܪܢܐ ܩܠܘܠܐ. ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܗܘ ܩܠܘܠܐ ܗܡܫܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܣܒܒ ܒܘܫ ܓܠܕܐ ܟܐ ܦܪܩ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܢ ܩܬܘܟܘܢ ܐܘܦ ܗܘ ܝܩܘܪܐ ܩܕ ܦܐܫ ܩܐ ܕܥܬܝܕ ܠܐ ܬܠܩ. ܩܕܡܬܐ ܒܐܡܪܢ ܗܘ ܩܠܘܠܐ ܕܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ. ܟܐ ܚܫ ܠܝ ܘܪܝܙܘܬܐ. ܐܢܐ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ، ܐܬܚ ܠܥܘܢܝܬܐ ܡܚܠܝܬܐ ܟܐ ܝܠܗ ܝܠܬ ܠܗ. ܐܢܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ، ܗܐ. ܩܠܗ ܝܠܗ ܦܘܫ ܒܫܠܡܐ، ܢܡܘܢܐ ܕܐܘܙ ܕܝܗ. ܗܘ ܩܠܐ ܟܪܝܐ، ܗܘ ܩܠܐ ܩܠܘܠܐ. ܐܢܝ ܒܥܒܪܝ ܘܐܬ ܟܠܝܐ ܝܘܬ. ܐܗܐ ܥܠܡܐ ܥܒܪܢܐ ܝܠܗ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܒܛܠܝ. ܛܘܒܐ ܠܐܢܝ ܕܡܗܕܪ ܙܘܕܐ ܠܥܠܡܐ ܕܐܬܐ ܘܣܟ ܠܐ ܥܒܪ. ܫܘܠ ܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܠܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܘܠܐ ܫܘܗܪܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܨܠܝܒܘܟ ܕܡܚܣܐ ܓܢܗ̈ܢ، ܕܐܠܢ ܝܠܗ ܫܘܪܐ ܪܡܐ ܘܒܬ ܡܦܨܐ ܠܢ ܡܢ ܢܚܝܢ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܩܠܐ ܟܪܝܐ. ܒܕ ܠܝܢ ܨܦܝܝ ܒܙܡܪܐ ܣܒܒ ܩܠܝ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܣܐܠܐ، المهم ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܘܙ. ܐܕܝܐ ܒܐܬܢ ܠܕܗܘ ܝܪܝܟܐ. ܐܝ ܚܝܠܐ ܒܬ ܡܒܪܟܢ ܡܪܝܐ ܒܟܠ ܙܒܢܐ، ܒܪܝܟܐ ܝܘܡܘܟ ܒܪܘܢ ܡܪܝ ܕܟܠ ܕܬܐ ܘܓܕܟ ܥܘܒܕܐ ܕܫܝܘܠ، ܚܩܝܪܢܘ ܚܡܘܟ ܕܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܬܚܪܐ ܝܢܐ، ܐܗܐ ܐܘܙ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܬܫܡܫܬܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ. ܣܒܒ ܗܪ ܝܠܗ ܕܥܢܝܕ̈ܐ، ܐܗܐ، ܐܢ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܝܘܡܐ ܕܠܝܠܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܗܪ. ܐܗ. ܐܢܝ ܒܥܒܪܝ ܝܘܬ ܟܠܝܐ ܝܘܬ، ܐܗܐ ܥܠܡܐ ܥܒܪܢܐ ܝܠܗ، ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܒܛܠܝ. ܛܘܒܐ ܠܥܝܢ̈ܝ ܕܡܗܕܪ ܙܘܕܐ ܠܥܠܡܐ ܕܐܬܐ ܘܣܟ̈ܠܐ ܥܒܪ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܣܒܪܐ ܘܠܐ ܫܘܗܪܐ، ܫܒܘܩܐ ܡܢ ܨܠܝܒܘܟ ܕܡܚܣܐ ܓܢܗܢ، ܕܐܠܢ ܝܠܗ ܫܘܪܐ ܪܡܐ، ܘܒܕ ܡܦܨܐ ܠܢ ܡܢ ܚܝܢ̈ܐ. ܩܬܝ ܗܠܒܬ ܐܕܝܐ ܓܘ ܣܝܒܘܬܐ ܒܘܫ ܗܣܢܝܐ ܦܫܝܛܬܐ ܝܠܗ ܩܬܝ ܕܐܡܪܢ ܐܗܐ ܩܠܐ ܕܝܠܗ ܢܝܚܐ ܝܩܘܪܐ، ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܚܕܟܐ ܓܠܕܐ ܓܠܕܐ ܡܠܝܙܬܐ ܝܠܗ ܐܕܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܗܘܢ ܩܐ ܓܘܢܩܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܢܐ ܐܘܦ ܐܢܐ ܥܠܝܡܐ ܒܘܫ ܡܚܒܢ ܗܘܐ ܗܘܢ ܕܚܕܟܐ ܒܘܫ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܕܚܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܚܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ. ܐܘܟܝ. ܒܝܕ ܐܢܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ. ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܓܪܢܝܐ ܒܢ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܕܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܝܥܢܝ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܐܚܟܝ ܬܪܝ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܕܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ، ܐܢ ܬܪܝ ܫܒ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ alternative ܐܚܪܢܐ، ܚܕ بديل ܐܚܪܢܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܨܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܓܝܐ. ܐܝܬ ܩܕܡܝܐ، ܕܐܚܪܝܐ، ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܫܒܬܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܬܪܝ، ܐܝܢܐ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܠܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܝܠܗ ܐܝܬ ܠܗ ܩܕܡܝܐ، ܡܨܥܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܓܐ ܕܐܝܬ ܠܗ. ܘܕܐܗܐ ܕܝܗ ܡܘܬܝ ܠܝ ܐܢܬ ܦܠܓܝܐ، ܐܡܐ ܕܐܗܐ ܫܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܕܝܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܐܘܦ ܐܘ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ ܕܝܗ، ܒܬ ܩܪܚ ܠܗ ܩܡܬܐ، ܬܝܡܘܢ ܡܫܒܚܚ ܠܡܪܝܐ. ܬܝܡܘܢ ܡܝܘ̈ܬܐ ܫܟܪܚ ܘܡܫܒܚܚ، ܠܗܘ ܕܒܡܘܬܗ ܒܛܠ ܠܗ ܫܘܠܛܢ ܡܘܬܐ، ܝܗܒ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܘܢܘܚܡܐ ܠܓܢܣܐ ܟܠܗ ܕܡܝܘ̈ܬܐ. ܬܝܡܘܢ ܒܪܟܚ، ܐܝܬ ܥܡܚ ܠܗ. ܬܝܡܘܢ ܒܪܟܚ ܘܣܓܕܚ ܠܗ. ܬܝܡܘܢ ܒܪܟܚ ܘܣܓܕܚ ܠܗ. ܐܠܘܟ ܣܓܕܚ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܢ، ܕܐܬܝܬ ܠܐ ܕܝܘܬ ܙܐ ܘܗܘ ܕܝܘܢ ܬܘܠܩܘܗ، ܩܕ ܠܐ ܚܡ ܟܝܘܠܐ. ܝܥܢܝ ܩܕ ܠܐ ܚܡ ܟܘܠܐ. ܓܘ ܟܠ ܠܫܢܐ ܕܕܘܢܝܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ، ܓܘ ܟܠ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܗ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܠܐ، ܓܪܓ ܚܕ، ܐܗ، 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 ܗܓܝܢܐ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܡܒܛܠܚ ܠܗ، ܝܢ ܙܐ، ܐܗ، ܕܓܡ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܗ، ܚܒܛܚ ܠܗ ܓܘ ܐܚܪܢܐ، ܓܘ، ܓܘ، ܓܘ ܠܫܢܐ ܝܘܪܘܦܢܝܐ ܟܐ ܚܒܛܝ ܠܗ ܥܡ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܗ، ܩܕ، ܐܗ، ܠܐ ܒܠܒܠ، ܐܗ، ܟܘܠܐ. ܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܨܦܝܝ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܕܡܨܚ ܬܠܩܚ ܐܝܐ ܚܕ ܡܢ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܚܕ ܡܢ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܝ، ܐܝ ܘܬ، ܘܬ، ܐܝܐ ܘܬ، ܐܝܬ، ܦܝܫܐ ܐܝܬ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܝ ܘܬ، ܐܝܬ. ܕܐܬܝܬ، ܗܪ ܗܘ ܡܥܢܝܐ ܝܠܗ، ܢܚܡܢܐ، ܢܚܡܢܐ ܘܦܪܘܩܐ ܕܟܠܝܗܝ ܥܢܝ̈ܕܐ، ܐܝܢܝ ܕܥܡܕ ܠܗܘܢ ܒܫܡܘܟ ܘܡܘܕܐ ܠܗܘܢ ܒܨܠܝܒܘܟ ܘܡܘܬܘܟ. ܡܘܬܘܟ. ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ ܕܒܩܝܡܬܘܟ ܩܘܠܘܟ. ܙܐ ܫܘܒܚܐ ܐܠܘܟ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܝܐ ܬܘܠܩܘܟ ܐܝܐ ܗܓܝܢܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ممكن ܟܬܒܚ ܠܗ ܗܪ ܕܠܐ ܐܠܦ، ܣܒܒ ܟܬܒܝ ܠܗ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܕܘܙ ܡܒܥܝܚ، ܝܠܗ ܫܘܒܚܐ ܐܠܘܟ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ، ܫܘܒܚܐ ܐܠܘܟ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗ، ܟܬܒ ܠܝ ܐܠܦ ܒܘܬ ܬܠܝܩܬܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ ܕܒܩܝܡܬܘܟ ܩܘܠܘܟ، ܚܝ̈ܐ ܘܢܘܚܡܐ ܠܓܢܣܐ ܟܠܗ ܕܡܝܘܬܐ، ܘܒܬ ܫܟܪܚ ܠܘܟ ܘܡܫܒܚܚ ܠܘܟ، ܐܢܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܝܐ ܡܢܚܡܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ، ܐܝܢܐ ܝܐ ܠܐ ܝܠܗ لازم. ܐܝܐ، ܐܗ، ܐܢܬ، ܣܒܒ ܐܢ ܡܘܬܒܢ ܝܐ ܒܬ ܒܠܒܠ ܚܕܟܡܐ، ܐܗ، ܐܗ، ܐܢܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ. ܐܝܢܐ، ܐܗ، ܡܦܪ-، ܦܪ-، ܐܢܫܐ ܦܪܡܝ ܠܗ، ܐܢܬ ܝܐ ܡܢܚܡܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ. ܐܘܟܝ، ܩܐ ܠܗܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܬܝܡܘܢ ܡܫܒܚܚ ܠܡܪܝܐ، ܬܝܡܘܢ ܡܝܘܬܐ ܫܟܪܚ. ܙܐ ܠܐ ܚܝܠܗ ܚܕ ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܙܘܕܢܐ، ܐܘ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ. ܬܝܡܘܢ ܡܝܘܬܐ ܫܟܪܚ ܘܡܫܒܚܚ. ܐܘܟܝ. ܬܝܡܘܢ، ܬܝܡܘܢ ܡܝܘܬܐ ܫܟܪܚ ܘܡܫܒܚܚ. ܓܪܓ ܠܐ ܚܘܬܚ ܘܡ. ܫܟܪܚ ܘܡܫܒܚܚ. ܙܐ ܝܬܘܢ، ܕܐܟܝ ܐܢܫܐ ܡܫܐ ممكن ܪܓܫ ܒܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܡܩܪܐ، ܐܗ، ܟܐ ܝܠܦ ܒܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܐܡܝܪܐ ܝܘܚ ܗܘܢ ܚܟܝܡܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܪܒܝ ܩܪܝ ܠܗ، ܩܪܐ ܕܪܣܐ ܐܚܟܝ، ܟܐ ܝܠܦ ܐܘܦ ܐܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܡܩܪܝ ܠܗ، ܟܐ ܝܠܦ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܣܒܒ ܟܐ ܚܙܐ، ܚܙܐ ܓܠܛܐ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܬܐ، ܐܗ، ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܚ ܠܗ، ܬܝܡܘܢ ܡܫܒܚܚ ܠܡܪܝܐ، ܬܝܡܘܢ ܡܝܘܬܐ ܫܟܪܚ ܘܡܫܒܚܚ، ܗܘ ܕܒܡܘܬܐ ܒܛܠ ܫܘܠܛܢ ܡܘܬܐ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܘܢܘܚܡܐ ܓܢܣܐ ܟܠܗ ܕܡܝܘܬܐ. ܬܝܡܘܢ ܒܪ-، ܒܪܟܚ ܘܣܓܕܚ ܠܗ، ܐܠܘܟ ܣܓܕܚ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܢ، ܕܐܢܬ ܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܘܦܪܘܩܐ ܕܟܠܝܗܝ ܥܢܝ̈ܕܐ. ܐܝܢܝ ܕܥܡܕ ܠܗܘܢ ܒܫܡܘܟ، ܡܘܕܐ ܠܗܘܢ ܒܨܠܝܒܘܟ ܡܘܬܘܟ. ܐܢܬ ܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܘܦ-، ܐܢܬ ܐܝܬ ܡܢ-، ܐܢܬ، ܐܢܬ ܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܘܦܪܘܩܐ ܕܟܠܝܗܝ ܥܢܝ̈ܕܐ. ܗܡ؟ ܐܘܟܝ. ܐܡܪܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܠܘ-، ܐܠܘܟ ܣܓܕܚ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܢ، ܕܐܢܬ ܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܘܦܪܘܩܐ ܕܟܠܝܗܝ ܥܢܝ̈ܕܐ. ܐܝܢܝ ܕܥܡܕ ܠܗܘܢ ܒܫܡܘܟ، ܡܘܕܐ ܠܗܘܢ ܒܨܠܝܒܘܟ ܡܘܬܘܟ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܘܟ ܕܒܩܝܡܬܘܟ ܩܘܠܘܟ، ܚܝ̈ܐ ܘܢܘܚܡܐ ܠܓܢܣܐ ܟܠܗ ܕܡܝܘܬܐ. ܘܒܬ ܫܟܪܚ ܠܘܟ ܡܫܒܚܚ ܠܘܟ، ܐܢܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ. ܐܘܟܝ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ، ܩܪܚ ܠܗ ܩܡܬܐ. ܩܡ ܓܠܒܬ ܠܝ ܘܡܘܬܒ ܠܘܟ ܐܝܕܘܟ ܥܠܝ. ܡܚܠܝܬ ܓܠܒܬ ܠܝ، ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ ܙܘܒܢ. ܩܡ ܓܘ-، ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ، ܓܘܠ ܓܘܠܐ، ܝܥܢܝ جبل يجبل، ܐܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܒܝ ܘܢܣܦܝ. ܐܗ، ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ، ܐܗ، ܘܡܘܬܒ ܠܘܟ، ܐܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ program ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ، ܐܗ، نقطة، نقطة ܓܘ-، ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ ܘܡܘܬܒ ܠܘܟ ܐܝܕܘܟ ܥܠܝ. ܐܢܐ ܡܢ ܓܠܕܢ ܘܟܬܝܒܐ ܝܢܐ. ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ ܘܡܘܬܒ ܠܘܟ ܐܝܕܘܟ ܥܠܝ. ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ، ܠܐ ܒܥܝ ܠܝ ܥܒܕܢ ܠܗ ܡܫܚܠܦܢ ܠܗ ܒܫܪܝܬܐ، ܒܪܫܝܬ ܫܒܝܩܐ ܠܝ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ، ܗܘ مصطلح technical ܝܠܗ ܐܘܐ ܒܪܫܝܬ، ܣܒܒ ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܘܪܝܬܐ ܡܠܗ ܒܪܫܝܬ ܒܪܐ ܐܠܗܐ ܝܬ ܫܡܝܐ ܘܝܬ ܐܪܥܐ. ܒܪܫܝܬ ܝܥܢܝ ܓܘ ܫܘܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܝܗܘܐ ܫܘܪܝܐ ܟܘܢܫܠܝܩ. ܒܪܫܝܬ. ܐܟܐ ܐܡܪܐ ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ ܓܒܝܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ. ܣܒܒ ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܝܗܘܐ ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܘܡܐ ܕܐܫܬܐ ܕܫܒܘܥܐ، ܝܥܢܝ ܕأسبوع، ܝܗܘܐ ܥܪܘܒܬܐ. ܦܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ ܓܒܝܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ. ܘܢܦܚ ܠܗ ܒܗ ܪܘܚܐ، ܘܥܒܕ ܠܗ ܡܠܠܐ ܕܙܡܪ ܠܗ ܫܘܒܚܐ. ܥܒܕ ܠܗ ܡܠܠܐ، ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܠܠܐ، ܗܡܙܡܢܐ ܗܘܢܢܐ، ܗܠܒܬ ܗܡܙܡܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܗܘܢܐ. ܗܡܙܡܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܬܓܠܝܬ̈ܐ ܕܗܘܢܐ. ܥܡܐ ܣܟܠܐ ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܚܟܝܡܐ. ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܣܡܘܩܐ، ܐܢܐ ܫܘܪܝܐ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܕܥܘܢܝܬܐ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܦܬܚܐ، ܦܘܬܚܐ ܝܢܐ، ܘܒܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܦܬܓܡ̈ܐ ܕܡܙܡܘܪܐ. ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ، ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ ܥܠ ܪܫ ܓܓܘܠܬܐ. ܘܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ، ܥܪܘܒܬܐ، ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ، ܘܡܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܐ. ܒܥܚ ܒܬܢܚܬܐ، ܝܢ ܛܠܒܚ، ܒܥܚ ܒܬܢܚܬܐ، ܘܦܪܦܠܚ ܠܪ̈ܚܡܐ ܘܛܠܒܚ ܫܘܒܩܢܐ. ܛܠܒܚ ܐܝܬܢ ܠܐܟܐ، ܦܠܐ ܒܝܠܝ ܡܬܢܐ ܛܠܒܚ ܬܢܚܬܐ ܘܛܠܒܚ. ܐܝܬܠܢ ܐܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ synonym ܐܚܪܢܐ، ܕܡܝܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܥܚ. ܒܥܚ ܒܬܢܚܬܐ، ܦܪܦܠܚ ܠܪ̈ܚܡܐ ܘܛܠܒܚ ܫܘܒܩܢܐ. ܡܢ ܗܘ ܚܢܢܐ ܕܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܬܪܥܗ ܠܟܠ ܕܕܥܪܝ ܠܟܣܠܗ. ܟܠ ܕܐܢܝ ܕܕܥܪܝ ܠܟܣ ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܦܬܚ ܠܗ ܬܪܥܐ ܩܬܝܗܝ. ܐܝܟ ܕܝܗܒ ܠܗ ܩܬܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܡܬܠܐ ܕܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ ܐܝܡܢ ܕܕܥܪܗ ܟܣ ܒܒܗ، ܘܒܒܗ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܕܪ̈ܥܢܢܗ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܬܪܥܗ ܐܝܢܐ ܕܪ̈ܥܢܢܗ ܙܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܘܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܘܚܠܨ ܠܗ ܠܨܕܪܐ ܕܝܗ ܘܡܚܙܐ ܠܗ ܩܬܗ ܟܠ ܚܘܒܐ، ܟܠ ܦܚܠܬܐ. ܐܘܟܝ. ܐܕܝܐ ܕܥܪܚ ܠܙܡܪܐ ܕܝܗ، ܐܡܪܐ، ܐܘܙܗ ܝܠܗ ܒܐܘܙ ܐܬܝܐ ܕܘܪܡܙܐ. ܐܗܐ ܙܐ، ܐܗܐ، ܐܢܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܐܗܐ ܐܘܙ ܐܬܝܐ ܕܘܪܡܙܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܐܨܚܝ̈ܬܐ، ܚܕܐ ܐܨܚܬܐ ܝܪܝܟܬܐ، ܝܩܘܪܬܐ، ܐܚܪܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܩܠܘܠܬܐ. ܩܠܘܠܬܐ. ܐܘܟܝ، ܩܕܡܬܐ ܒܐܡܪܚ ܠܢ ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܩܠܘܠܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܗܡܫܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܒܩܠܘܠܬܐ. ܐܝܢܐ ممكن ܒܬ ܐܡܪܢ ܩܬܘܟܘܢ ܐܘܦ ܝܩܘܪܬܐ ܩܕ ܦܝܫܐ. ܩܡ ܓܘܠܬ ܠܝ ܘܡܘܬܒ ܠܘܟ ܐܝܕܘܟ ܥܠܝ. ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ ܓܒܝܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ، ܢܦܚ ܠܗ ܒܗ ܪܘܚܐ، ܥܒܕ ܠܗ ܡܠܠܐ ܕܙܡܪ ܠܗ ܫܘܒܚܐ. ܥܡܐ ܣܟܠܐ ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܚܟܝܡܐ، ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ ܥܠ ܪܫ ܓܓܘܠܬܐ. ܒܥܪܘܒܬܐ ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ ܘܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܢ. ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܢ ܠܗ، ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ ܥܠ ܪܫ ܓܓܘܠܬܐ. ܒܥܪܘܒܬܐ ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ ܘܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܥܚ ܒܬܚܢܢܬܐ، ܦܪܦܠܚ ܠܪ̈ܚܡܐ ܘܛܠܒܚ ܫܘܒܩܢܐ ܡܢ ܗܘ ܚܢܢܐ ܕܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܬܪܥܗ ܠܟܠ ܕܕܝܪ ܠܟܣܠܗ. ܐܘܟܝ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܗܘ ܒܥܪܘܒܬܐ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ؟ ܐܝܡܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܠܗ ܠܩܝܣ ܨܠܝܒܐ، ܥܪܘܒܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢܕܪܫ ܐܘܦ ܐܝ ܙܐ. ܒܥܪܘܒܬܐ ܦܝܫ ܠܗ ܒܪܝܐ ܒܪܢܫܐ ܒܫܪܝܬܐ، ܘܒܥܪܘܒܬܐ ܙܐ ܦܝܫ ܠܗ ܚܘܪܪܐ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܡܘܬܐ ܘܚܛܝܬܐ. ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܡܝܬ ܠܗ ܠܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܒܘܬ ܚܛܝ̈ܬܢ. ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ ܠܪܫ ܓܓܘܠܬܐ، ܘܒܥܪܘܒܬܐ ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ. ܒܝܕ ܡܘܬܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ. ܐܠܐ ܡܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ. ܡܣܒܒ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܩܕܡ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܝܬܐ، ܩܛܝܠܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܩܐ ܗܝܟ ܚܕ، ܠܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܠܐ ܢܒܝ̈ܐ، ܠܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܠܐ ܗܝܟ ܚܕ. ܠܝܬ ܗܘܐ، ܟܠ ܣܦܪܐ ܝܗܘܐ. ܣܦܪܐ ܐܝܟܐ؟ ܫܝܘܠ. ܫܝܘܠ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܚܕܟܡܐ ܗܕܟܐ ܫܩܠܝ ܠܗ ܒܦܫܝܛܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܒܪܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕ مرادف، ܚܕ ܣܝܢܓܘܓܐ. ܐܝܢܐ ܫܝܘܠ ܝܠܗ ܬܐܘܠܘܓܝܐܝܬ ܐܢ ܐܙܠܚ ܒܥܘܡܩܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܚܙܚ ܫܝܘܠ ܡܥܢܝܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܕܗܝ ܐܗܘܠ ܕܚܫܟܝܘܬܐ، ܐܗܘܠ inherencia ܒܠܬܝܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܗܘܠ ܠܝܬܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܐܗܘܠ ܠܝܬ ܠܗ ܓܘܗ ܠܐ ܓܘܓܐ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ، ܠܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܡܝ̈ܬܐ ܝܢܐ ܠܐ ܚܝ̈ܐ. ܕܡܝܟ̈ܐ، ܕܡܝܟ̈ܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܫܟܝܒ̈ܐ، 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 ܫܟܝܒ̈ܐ ܥܠ ܣܒܪܐ ܕܢܘܚܡܐ. ܫܟܝܒ̈ܐ، ܕܡܝܟ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܬܡܐ. ܕܡܝܟ̈ܐ ܝܢܐ ܒܣܦܪܐ. ܒܣܦܪܐ ܡܘ؟ ܒܣܦܪܐ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܪܥܫ ܠܗܘܢ ܘܒܬ ܦܐܫ ܒܬ ܡܫܚܕ ܠܗܘܢ. ܡܠܐܟܐ ܐܡܪ: ܩܘܡܘܢ، ܐܬܐ ܠܗ ܥܕܢܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܦܬܝܚܐ ܬܪܥܐ، ܡܣܒܒ ܐܕܡ ܬܪܝܢܐ، ܐܘܢ ܦܪܥ ܠܗ ܕܝܢܘܟܘܢ، ܕܝܢܘܟܘܢ ܐܒܕܝܢܝܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܒܒܐ. ܕܝܢܘܟܘܢ ܕܚܛܝܬܐ ܕܥܒܝܕ ܠܘܟܘܢ ܒܦܪܨܘܦܐ ܕܐܕܡ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܘܕܐܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܬܠܡܬܐ ܕܝܗ، ܗܘܐ ܠܗ نتيجة ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܩܕ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܕܒܝܪܐ ܬܪ̈ܥܢܐ ܕܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܩܐ ܟܠ، ܩܡ ܦܬܐ ܕܟܠ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܩܘܠ ܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܐܡܪ ܩܐ ܐܕܡ ܒܡܘܬܐ ܒܬ ܡܝܬܬ، ܩܘܠ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܝܢܐ ܒܬ ܦܠܛ، ܐܡܪܗ ܩܐ ܡܪܝܡ: ܐܒܩܐ ܚܕ ܗܘܐ ܡܚܠܝܬܐ، ܚܕ ܡܢ ܙܪܥܟ، ܐܘܢ ܒܬ ܡܕܥܪ ܡܢܕܪܫ ܐܝ ܚܐܪܘܬܐ ܘܐܢ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܚܝ̈ܐ ܕܐܒܕ ܩܐ ܒܢܝܢܫܘܬܐ. ܦܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ، ܐܘ ܒܥܪܘܒܬܐ ܨܠܝܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ، ܘܒܥܪܘܒܬܐ ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ، ܡܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܐ. ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܒܥܪܘܒܬܐ ܠܐ ܚܙܝ، ܥܘܢܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ ܓܒܝܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ. ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܝܗܘܐ ܒܫܪܝܬܐ، ܓܒܝܠ ܠܗ، ܛܘܪܣ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ، ܩܡ ܓܒܝܠ ܠܗ ܡܢ ܥܦܪܐ، ܘܢܦܚ ܠܗ ܒܝܗ ܪܘܚܐ، ܥܒܝܕ ܠܗ ܡܠܠܐ ܕܙܡܪ ܠܫܘܒܚܐ. ܐܘܟܝ؟ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܩܠܘܠܐ. ܐܕܝܐ ܒܐܙܠܚ ܠܕܗܘ ܩܠܐ ܝܩܘܪܐ. ܝܠܗ: ܩܡ ܓܒܠܬ ܠܝ ܡܘܬܒ ܠܘܟ ܐܝܕܘܟ ܥܠܝ، ܒܝܘܡ ܥܪܘܒܬܐ ܒܪܫܝܬ ܓܒܝܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܡܢ ܥܦܪܐ، ܘܢܦܚ ܠܗ ܒܝܪܘܚܐ، ܥܒܝܕ ܠܗ ܡܠܠܐ ܕܙܡܪ ܠܫܘܒܚܐ. ܥܡ ܡܣܚ ܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܗܘܐ ܚܟܝܡܐ، ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܨܠܘܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܡܪܢ ܥܠ ܪܫ ܓܓܘܠܬܐ. ܒܥܪܘܒܬܐ ܗܘ ܩܛܝܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܩܛܘܠܐ، ܘܡܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܢ. ܝܢ ܙܐ ܡܢܘܚܡ ܠܗ ܠܟܝܢܢ. ܐܡܪܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܨܠܘܒ ܠܗܘܢ ܒܝܗ ܡܚܘܪܪܗ ܓܢܣܢ ܡܝܘܬܐ. ܗܘ ܡܪܝ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܪܐ ܚܣܝܢܐ، ܒܓܠܒܐ ܠܒܝܫܐ ܘܟܠܝܗܝ ܨܢܥܬܗ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܠܥܕܬܘܟ ܦܪܘܩܢ ܒܩܕܫ ܒܚܢܢܘܟ، ܡܫܪܝ ܛܝܒܘܬܘܟ ܒܗܝܟܠܐ ܦܪܝܫܐ ܠܐܝܩܪܘܟ. ܘܡܙܪܙ ܓܘܗ ܡܕܒܚܘܟ ܙܗܝܐ، ܕܥܠܗ ܦܐܫ ܡܙܘܒܚܐ، ܦܐܫ ܡܙܘܝܚܐ ܦܓܪܘܟ ܕܡܘܟ ܡܪܝܐ. ܡܕܪܐ ܒܐܡܪܢ ܠܥܕܬܘܟ ܦܪܘܩܢ ܒܩܕܫ ܒܚܢܢܘܟ، ܡܫܪܝ ܛܝܒܘܬܘܟ ܒܗܝܟܠܐ ܦܪܝܫܐ ܠܐܝܩܪܘܟ. ܘܡܙܪܙ ܓܘܗ ܡܕܒܚܘܟ ܙܗܝܐ، ܕܥܠܗ ܦܐܫ ܡܙܘܝܚܐ ܦܓܪܘܟ ܕܡܘܟ ܡܪܝܐ. ܒܕܐܗܐ ܦܪܩܚ ܐܚܢܢ ܡܢ ܟܠ ܫܒܘܥܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܡܢ ܫܒܬܐ، ܡܢ أسبوع ܕܩܕܡܝܐ، ܥܡ ܕܡܨܥܝܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܐܡܪܢ ܚܙܐ ܠܢ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܐܬܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܫܪܚ ܒܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܘܬܪ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ، ܕܦܝܫܝ ܐܡܝܪܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܡܙܡܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܩܪܝܬܟ. ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܪܒܐ ܡܝܘܩܪܐ ܘܥܙܝܙܐ ܥܠܝ، ܩܡ ܡܚܒܪܝ ܡܢ ܚܕ ܕܘܟܐ ܪܚܩܐ ܪܒܐ، ܘܝܗܒܠܗ ܐܗܐ ܡܚܫܚܬܐ، ܐܡܪܗ ܩܡܘ ܠܗ ܕܪܒܝ ܩܫܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܟܠ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ ܒܥܒܕܐ ܘܡܪܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܟܠ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܫܪܝܬܐ، ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܒܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ، ܝܐܡܪ ܟܗܢܐ ܘܚܪܬܐ ܝܐܡܪܝ ܐܒܘܢ ܕܫܡܝܐ ܒܩܢܘܢܐ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪ ܟܗܢܐ ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܫܘܪܝܐ ܕܩܕܡ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܐܢ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܩܕܡ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܫܘܪܝܐ، ܡܪܝܐ ܩܪܝܬܟ ܒܐܡܪܝ ܝܠܗ، ܘܡܙܡܘܪܐ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܘܬܪ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܫܘܪܝܐ ܕܘܬܪ، ܚܪܬܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܘܬܪ، ܚܪܬܐ ܩܘܡ ܫܦܝܪ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܝܢ ܫܡܫܐ، ܩܘܡ ܫܦܝܪ ܟܠܢ ܒܚܫܐ ܘܚܦܝܛܘܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܐܡܪܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܩܬܘܟܘܢ ܕܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ ܐܝܢ ܒܐܬܝܐ ܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، ܡܣܒܒ ܐܝܢ ܟܠ ܝܘܡܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܝܠܗ ܕܓܢܗ ܦܪܝܫܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܫܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ ܚܕ، ܚܕܒܫܒܐ، ܐܘ ܝܘܡܐ ܕܩܕܡܝܐ ܚܕ، ܝܢ ܐܘ ܝܘܡܐ ܕܐܚܪܝܐ ܚܕ. ܠܐ، ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܣܒܒ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܡܬܝ ܠܝ ܚܕ ܣܥܬ، ܚܕ ܕܘܟܐ ܩܐ ܓܢܝ ܓܘ ܣܗܡܐ ܕܬܪܝ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܩܕ ܡܨܢ ܐܢܫܐ ܚܪܬܐ ܡܠܚܡ ܠܗ. ܐܝܬ ܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ ܐܡܪ ܩܬܝ، ܐܢ ܟܠܢ ܐܡܪܬ ܠܗ ܘܥܡ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢܐ ܘܠܐ ܚܒܛܢ. ܐܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢܐ ܡܢ ܗܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܡܢ ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܬܘܪܓܡܢ ܟܠܗ ܒܠܫܢܐ ܚܕܬܐ. ܕܪܡܫܐ ܘܕܨܦܪܐ. ܕܠܠܝܐ ܘܕܨܦܪܐ، ܝܥܢܝ ܪܡܫܐ ܘܠܠܝܐ ܘܨܦܪܐ. ܐܝܬ ܐܡܪܝ ܚܙܢ، ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܐܗܐ، ܣܒܒ ܡܠܝܘܙܢ ܚܕܟܐ ܥܠܘܗ ܡܣܒܒ ܐܢܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܝܢܐ ܐܘ ܣܗܡܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܬܒܐ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ. ܝܥܢܝ ܕܝܢܐ خصوصي ܩܬܢ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܣܒܒ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܡܕܘܝܢܐ ܦܪܡܝܬܢ ܐܚܢܢ ܘܡܚܙܘܝܢ ܝܢܐ ܐܘܪܚܐ ܕܒܝܗ ܒܠܫܢܢ ܘܒܡܪܕܘܬܢ ܘܒܣܦܪܝܘܬܢ، ܒܦܝܠܣܘܦܝܐ ܕܝܢ، ܒܦܪܡܝܬܐ ܕܝܢ ܠܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܡܘܬܒܐ ܠܢ ܐܢܐ، ܡܘܬܒܐ ܠܗܘܢ ܐܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ، ܡܙܡܘܪܐ ܕܟܠ ܥܕܬܐ، ܟܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ܗܪ ܐܢܝ ܝܢܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܘܬܒܢ، ܐܗܐ ܩܘܡ ܫܦܝܪ ܠܐ ܟܪܘܙܘܬܐ ܐܘܦ ܐܝܢ ܕܘܙ ܓܪܓ ܡܬܢܐ ܝܢܐ ܐܝܢ ܙܐ ܗܪ ܟܠ ܝܘܡ ܐܝܢ ܝܠܗ ܚܝܠܐ، ܦܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܬ ܟܬܒܢܗ ܒܚܕ ܕܘܟܐ، ܐܝܢ ܙܐ ܡܣܒܒ ܝܠܗ خصوصي ܕܝܢ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܬܐ، ܡܪܕܘܝܐ ܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܗܠܒܬ. ܐܘܟܝ. ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܙܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܠܒܬ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܬܒܐ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܠܐ ܝܢܐ ܠܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܠܐ ܕܢܐ ܕܡܠܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܘܟܝ. ܐܝܢܐ ܫܒܘܩܘܢ ܐܕܝܐ ܦܝܫܚ ܠܕܝܐ، ܦܪܩܚ ܠܗ ܐܢܐ ܕܩܢܝܐ ܕܩܕܡ ܕܘܬܪ ܕܝܢܐ ܐܢܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܕܥܪܚ، ܘܐܢܝ ܕܟܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܟܠܗ ܒܬ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܬ ܝܠܦܚ ܠܗ. ܣܒܒ ܢܝܫܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܠܗ ܕܝܠܦܚ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܢܛܪܚ ܠܗ ܦܝܫܝ ܢܛܝܪ̈ܐ، ܦܝܫܝ ܚܘܡܝ̈ܐ، ܠܐ ܬܠܩܝ، ܠܐ ܐܙܠܝ. ܐܘܟܝ، ܒܕܐܗܐ ܒܬ ܚܬܡܢܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܠܗ ܕܬܠܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܕܫܡܗ ܪܡܫܐ. ܗܠ ܕܚܙܢܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ، ܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܒܛܠܒܢ ܩܬܘܟܘܢ ܣܠܡܬܘܬܐ ܘܣܚܘܬܐ، ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.